بازا إشنوية، إضافة إلى تحضير أطباق مختلفة، كذلك سرد حكايات للأطفال عن السنة الأمازيغية، ترسيخا للموروث الثقافي الأصيل. عن كثب سهيلة بدنيا. أصل ارتبط بالأرض، فكانت الفلاحة مصدرا لحياة الأمازيغ الذين تفننوا في طرق التجفيف والتخزين من أجل سنة بدايتها خير. Sel qrib ad yaweḍ nnayr, di lweqt iḥebba, ntekkes-d iḥebba, neggar manniṭ s wadda, neggar iɣerɣert, inyan, sala nesla lqic i laxer n inyan, necɛel timessi, iḥebban i neggar ihen lqic n tmanniṭ. Bac dduɣ yan, sala ad yaweḍ nnayr, tilin d izɛimen bennun, tilin ceqqur n ḥal ma kasan di teskes lqic n sǧert. أطباق مزجت بين اللون والنوع وطريقة التحضير، تعتمد جلها على ما جادت به الأرض. Ad neggar ikwarin n timezwura, mbeɛd bac ad yeqfel useggas ad yeffeɣ d azɛim. Ih, neggar lbeɣrir bac ad yas useggas d azɛim, yexfif, ad yas yeqfel d azɛim, ad yas yenna yexfif fell-aneɣ, ad yas d miẓiḍ. تاريخ ارتبط بالعديد من القصص والحكايات تناقلتها الأجيال أبا عن جد. La nxeddem a txedmen imezwura, ncallah arraw-nneɣ ad ḍefren, ur tettun c leɛwayed, ur tettun c tamurt-nsen. Ula d useggas yeqqaḍa yennayer belli a win ɣaṭ, ɣaṭ-nni yefreḥ. Nna tudin ɣid aca innayer. Innayer yezɛef, iruḥ l fibrayer, yenna-s sellf-ay yumayen, bac a nɣeɣ ɣaṭ-nni. Isellf-as yumayen, yusa-d usemmiḍ, ɛiṭa, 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 iteqqes. Mmut ɣaṭ-nni di asemmiḍ, ifreḥ innayer, seg ass-nni iwella fibrayer yettas yumayen i innayer. Aseggas-wen d azɛim, aseggas d lxir, aseggas n lehna, ncallah. ريهان عميري اختصرت كل القصص. يناير اقترض أو استلف يومين من فبراير فازدانت فرحته. من